Assalamualaikum, Ibu. Kita bisa sedikit bincang-bincang, cerita-cerita, Bu. Dengan Ibu siapa, Bu? Hah? Dengan Ibu siapa, Bu? Akun. Ibu Syahrima. Ibu ini, Ibu Nila. Ibu Nila. Heeh. Ibu lah lamo tinggal di daerah sini, Bu? Lah lamo lah. Sudah berapa lamo Ibu tinggal di daerah sini? Lah nak puluhan tahun dah di sini. Puluhan tahun. Terus Ibu punya anak? Aku punyo anak tigo. Tigo. Lanang duo, betino sikok. Lanang duo, betino sikok. Anak Ibu di mana sekarang? Ado galo. Ado galo di sini? Iya. Di ulu sano sikok, di tuak kami tadi sikok, nah ini sikok. Yang di ulu sano betino anaknyo. Oh, betino. Yang di sini lanang galo. Kalu aku ni mantu. Mantu ini. Iyo, nah yang gendong tadi anaknyo. Ini nomor duo. Ini kami dapet berita, dapet kabar katanya Ibu ni lagi sakit, sakit. Kalau bisa dijelaske Ibu sakit apa, Bu? Kalau wong ngomong sih katonyo stroke ringan. Kami belum pernah berobat, dibawa ke rumah sakit belum pernah. Kato wong bae ye. Nah, kan emak ni kan tangannyo waktu itu dak pacak megang sebelah. Ini nah. Ini jadilah juga dikit-dikit. Mendingan dikit-dikit. Cuman kalau jalan tadi kan digendong bae mak itu. Jalan pacak aku. Makan dimbei itu. Tidak biso berjalan, Ibu? Tidak. Idak. Nak kencing, dibopong cak tadi lah. Udah berapa lama Ibu ni? Kalau nurut tanggal, kalau sakit parah nian ini ni, tanggal 6 besok 4 bulan. Kalau yang kagek sembuh, kagek sakit tu lah lamo. Lamo nian kalau cak itu. Kalau yang sembuh sakit lamo, kalau yang parah nian ni tanggal 6 besok 4 bulan sudah. Bisa Ibu ceritai cak mano awalnyo Ibu pacak keno sakit cak ini, apa dari demam, apa dari cak mano? Hah? Awalnyo Ibu. Anu, ini nah, ada lemak dari sini, sakit dari sini. Cak menyut-menyut itu. Menyut-menyut, menyut-menyut di sini. Campak. Nyampak. Ibu pernah campak, di mana Ibu campak? Kalu campak di dapur gitu nah, bawah itu. Kalu malem-malem dewean kan, itu jadi dibawa ke kami tu. Kan kami ngurusinyo makan. Ibu tinggal di sini? Iyo, lagi ni, sinilah. Yo, lagi. Sebelum sakit di sini. Belum dewean. Sakit, dewean. Dewean. Pas sakit tu lah dibawa ke pucuk kan, ndak kami ngurusi kan. Katek nak ngurusi, gawat ke pucuk. Nak makan. Makan cak mano kalu Ibu di sini makan? Makan biaso. Masak dewek. Masak dewek. Heeh. Mulai buat, buat dewek galo, Bu. Iya. Terus, Ya sudah. Ibu ngalami sakit kayak ini nih, apa yang Ibu rasa di seluruh badan Ibu tuh di belakang? Dah katek lemak. Ibu cerita, Ibu. Emak tu, emak tu ngeraso apo, apo menyut, apo. Sakit. Anu, ini nah, pedih-pedih mek nih. Nah, di sisi ini lagi pedih-pedih perasaan. Terus, Bu? Itulah, itulah. Nah, ini. Dari sini, nah. Ini nah, di anu, cak tulang pantat pinggang ini. Ini nah, Mak. Heeh. Samo betis, samo betis yang kanan. Asak sudah mandi, mulai. Nah, di sini. Mengkungkung, mengkungkung nian ini kau. Nah, mek ini. Nah, sampai. Nah, anjing. Terlipat kayak ini. Iya. Sudah mandi. Jadi datang adek ke diurutnyo. Kongkon ibu urut. Masih lah. Masih mengkungkung. Aja ke dak salah. Suami Ibu? Suami aku katik. Katik lagi, lah lamo sudah. Meninggal sakit? Ya. 7 tahunan sudah. Sudah lama. Jadi Ibu ini hidup dewean kayak itu. Membiayai, cari nafkah untuk anak-anak Ibu. Iya. Sebelumnya Ibu ini apa gawean Ibu? Macem-macem lah. Di sini kotak, kotak telok, kotak sabun lagi dulu. Jadi penggawean lancar. Terus apa lagi yang Ibu rasoi biar pemirsa Palembang TV yang ada di rumah bisa sedikit membantu meringanke beban Ibu? Dak tahu lah mano. Mak tak ada pening. Iya. Pening inilah aku ni nah. Masih. Kalau bisa minta bantuan sama pemirsa Palembang TV yang ada di rumah, Pal TV Peduli kan. Iya. Langsung bae Ibu ngomong, dak apa-apa, utarake keluh kesah Ibu. Maksudnya tuh, Mak tuh katik, maaf ngomong, katik duit nak berobat, nak itu nah, bae ngomong. Itulah. Katik duitnya lah nak berobat. Ya, kami dari Pal TV Peduli ado sedikit bantuan, Bu. Iya. Ini dari PT Indofood Sukses Makmur. Iya. Kami ado untuk Ibu makan, untuk anak-anak Ibu. Iya, iya. Dan juga ado dari dompet Pal TV Peduli. Mohon diterimo, Bu, yo. Nah. Yo, semoga apo yang dikasihke ini biso bermanfaat bagi Ibu. Iya, iya. Bisa buat Ibu cepat sembuh. Kami cuma bisa doa Ibu cepat sembuh, Bu, yo. Banyak berdoa, Bu, ya. Kami permisi dulu, Bu. Iya, iya. Kasih, ya.